Samuza inötö ba zi sambua banua, so Namada Razo. Namada Razo andre, aboto ba dödönia wa so menteri-menterinia, menterinia da'a 16. Ba menterinia si 16 da'a baga sibai. Irege baga ba moadu tentram sejahtera rakyatnya. Me sejahtera, Amada Razo andre, imane wa oi tola alua fefu da'a tenga börö ndra'o. Tapi börö zi 16 andre, ba börö kita dömö'ö. Ba terutama zi 16 andre no mohalöŵö ira baga ba siga-siga. Akhirnya, iŵa'ö harus ukaoni ira ube'e khöra hadiah. Apakah naik pangkat atau apapun. Diberikan tunjangan atau apa saja. Tapi sebelum ifa'ema da'ö ira merema, akhirnya iŵa'ö khö ndra dayang-dayangnia sohalöŵö khönia. Imane, "Mifazökhi gö mihaogö gö si baga sibai. Ba na mifazökhi gö harus ami-ami." Oh, siap, Pak. Ba persyaratan pertama. Na no baga gö, ba mihalö meja walu ngawua. Walu ngawua mibuat barisan, ba fatapa-tapai sambu-sambua gurosi. Ba zi sambu-sambua meja, berarti dombua gurosi. Siap, Pak? Lau. Ba zi sambu-sambua meja, sambua figa sebua. Gö no mege ba figa sebua mege. Ketölu, ba zi sambu-sambua meja, ba sara-sara zedo, tenga sedo biasa. Ai dua-dua rozi zedo, tenga sedo biasa. Lau ba hewisa döfa. Lau sedo sanau. Na lau khöma ba gomo, haru. Haru na lau khöma ba gomo. Lö na nawada. Fagölö manö ya. Haru. Oh, haru, halö. Lau. Ba öbe'e ba meja. Mibe'e ba meja, ba zi walu meja da'ö. Walu wiga, 16 rozi, haru. Ba so ya'aga. Nah, no selesai. Me no selesai, abai tohare ndra sohalöŵö khönia si 16. Me no abai tohare ira merema, imane, "Ya'ami ira talifusö, saya sadar diri bahwa masyarakat kita bisa sejahtera itu bukan karena aku, tapi karena kita bekerja sama, sama-sama bekerja mewujudkan mimpi masyarakat untuk hidup sejahtera." Zoon politikon. Saya tidak bisa hidup tanpa kalian. Dan saya tidak bisa bekerja tanpa kalian. Dan kalian juga tidak bisa bekerja tanpa saya. Karena saya menyadari itu, maka mari kita menikmati anugerah Tuhan. Sebelum saya memberikan hadiah-hadiah tertentu buat kalian, sekarang marilah kalian menikmati jamuan yang telah saya siapkan. Haleluya. Kata mereka ya, haleluya. Baik. Sama-sama yuk. Ta, zi sambu-sambua meja darua, kita tahu beres fokus, tetap terbaik. Lau, Pak. Magawi, Pak. Walu ba zi tapai, walu ba zi tapai. Ba, sara-sara zi. Ya, ba mi'a gömi, persyaratan tidak boleh pakai tangan. Lalu gimana makannya, Pak? Makan pakai sendok panjang itu loh. Wah, ya siap. Meja pertama, meja kedua, meja ketölu, sampai meja ketujuh. Börö andrö nirerara faya'osa, fakhagusa. Moso sa'ae howu-howu. Fahulösa. Iyo, ai maya oja do abuso. Ai maya oja do, si mane, si mane. Akhirnya ihalö si samösa no mege. Ba isedo gö no mai. Ba me isedo gö ira merema. Börö ba anau zedo. Tenga ba bawania möi. Andrö möi ba börö juinia misa. Ba ifuli i'usahakö. Iyo ma fasala. Ibe ba bawania imane. Tenga ba bawa möi, mifuri möi. Moa wa itaunö ira göra no mai. Tenga ba bawa möi, ba baru möi. Sara ofeta fitu. Si walu meja terakhir, iyo, eh, no so howu-howu kawa. Te lö taila tatema howu-howu andre. Alai, oi be howu-howu soae sa. Te lö hadöi möi khöda howu-howu da. Ah, iyo ba hewisa kawa. Iyo si mane. Sedomö, ba be ba bawagu. Oh, ba efa hö, ba sedogu be ba bawagu. Ba böi falimo ita he, khöna möda. Börö na no ami khöu ba olifu'ö sa'ae. Eh, laosi. Ya kan? Biasa laosi ya. Olifu ia sa'ae. Jangan hete ya baku. Yo si mane, be. Yo be ba bawa bukai bawa me bua mai be. Asu bawa. Ni bali obi ba bawa. Age gela la'a, me no efa la'a, abuso ira. Me no abuso ira no hau betul. Wise. Amaina. Ba zi fitu meja, ba zi sambua meja. Fitu faya'osa fadugusa, no so howu-howu tapi lö latema. Ba zi sambua meja, me la'enanöi ba so nama yaŵa. Na lö fasara dödö, ba lö latema howu-howu andrö. Andrö penting poin ketölu andre. Fongambatö sogena, sara dödö, fasambua dödö. Ba da'ö dania sa nifaohö. Börö da'ö, mungkin ya'ita göi si no ulö faora ba nahia andre. Ya'o manö itörö dödögu me tanggal 9 bawa si dua, 2012, mangowalu göi do si mane da'a. Kadang-kadang ufuli umane khö Stephen, hewisa na tabe khöda prewedding sakali tö. Da hagi la khotbah khö ita. Amaina na mangawuli ita ba nomoda. Na so ba böbösa ba ngera-ngera ba wongambatö ba keluarga. Nah, taperbaiki sa'ae da'ö, ena'ö faduka khöda howu. Amen. Ba na lö göi ba